Zinu, ina imo mum le nao nei a e na. Iva va le nao nei nom mi hon te ti o. Malai khuting le ngam bo. Hello guys, welcome back ga bol in. Tuni kho phat nin Nongha Official channel in tuni kho phat na lang hi na video khat ga siam u tin ong. Na tu kah la chu ka zinu ina ka um sasa jeh a um chim behseh na lai. Tuitha gal a Angel Resort na hi ka ga che hon ahi na ka zinu toh. Nikho jong asa in ti jeh a, chilang hi thingphung noi lim atam in na, jeh a ka ga kihui lha hon hin tin. Anop nop na na, neo khat neh thei chips them ka ga kicho hon in che kan neh hon ding hin tin na. Ipi le asung ana lut nu tin, anom mama jeng Angel Resort hi. Lai Tuitha gal a hi na, ka het thei pen hi film them a shooting ji nau na. Lei le Van season ijat na chong shooting abol na ho chu hin pe le asung in na lut nu te o. Sung hi tai, vel vel a kiche ta hiang le tuni vel in ka ga che kit hon in. Mi jong nom e, party bol ham, tree house ho khat le ni um in na. Thingphung lei la hi na, sat lai a chen ding a nom a nom hi hap tap sel leng hi ong. Amun hi nom a nom hi. Mi um lou dam kiti a, mi ana dim sel na. Lang dung khun min party bol ham na, be bu le me them kihon jiu hin. Toh un di vang um behseh lou lang a khun khat le ni mi um kit in. Ka ve ven lang amun hi nom le jeng e. Dap ma dap in na, thingphung noi lim ahi in. Ka zinu ma tu kah la chu kan sei banga chu um chim behseh na ina. Potdoh hi te thi ti potdoh di dang ga gel la la sa behseh na. Nop thei lou ina tuni a chulai Angel Resort na hi ka ga pui a. Ka ga um hon hi nom jong nom in amun jong adap in chomkhat lai hi ga um hon in ka te o. Ga va le le o te chomkhat. Vel vel a chena te jong le, tuni nikho sat ahi na chu. Ka zinu ka ga pui doh hin nom chom chom a o. Angel Resort e. Hello, lai jong um te hin khat khat hi. Amun hi. Chilang Kanan veng chi san, chi su na lang na. Tua lai Khokon Turf khel hi jeng e, alampi vang kibang pon na. Khokon Turf khel hi jeng in amun hi. Ebenezer na, Ebenezer lampi lang hi o. Overbridge khat min ten chulai nan khel leu hi jeng o. Masanga kan chi ji hon a chun a chin hon choi lai ham ti jong um ji in na. Amun hello jong um ji in. Amun chu kan sei hi na, Ebenezer lang hi ahin. Tuitha khel hi ahi jeng e. Ahi nom nom ase. Mun nom in dap in na. Lai ka sei na tree house ko le chu ko hi in. Don kong kal hon de. Chomkhat short album khat kana bol hon na chu na. Lai mun mama hi in. E vo, nom e. Thingphung noi lim hi in o. Lah, kiteng. Kiteng. Lah, set. Asung vang to na diang um hi. Lai Tuitha a jeng in na. Asanga chu chulai lah ho jong hi tol hi a, tua hi tui hung hat che cha chulai ho se se jong ha kai hla ta hi. Lai ho se se jong hi na. Asanga chu fencing um a, tui panga bon a kai hla a. Thingphung ho jong hi kai hla a, ta lai hung mo to han tang ka te. To na di dang jong um hi, to na kido ho jong a to na lah doh su ta. Chipe a kisem hi a. Lah doh su ga mu hi te. Lai kong to han ding. Ave vin lang. Aja man thil kicho a poi o. Ning ka tu jinu an ke po o. Lays na, Lays che nga ma man kan kicho o. Second ipi ba. Che hi. Power up kiti ham na po ka don kha lou lai tuni le chi kan don de. 20 man bo hi. Lo la nom sa ga ki va va hi sa hi na to. Boncha jong hi 60 a 70 man bou ahin. Tuni hi keu sia chi sanga chu tia na. Ka jinun Smooth ama favorite hi. Smooth hi na. Atu mama jeng hi man Smooth bou. So de som ji in o. Chenang de ta ta. Ma tuni chu akimo um tho ji na na. Kei hi jan lang hi kong on kilo de hin. Ka on in ka jinun ma pot de sei sei a chilai a Angel Resort na ka ga pui hi o. Ei dinga jong koi chom ti le nga pa jong hai ten kihen. Ga don pa te nge che tu yam. 20 man bo he. Ka don kha lo. Kei du zat sa. Cho hi le themkhat, ipi ti da ha, nao va pho dinga hoi be lo cho che. Power up hi khat. Soda, soda ti hom na, soda ho jao je na hi. Nao va pho da hoi lo, ye na ka jinun Smooth hi thum se nang ki cho hi, okay, che ta le. He, ti ta. Nen pa. Nen ha pai va la na. Nen mi la chi chi. Pathen pha le lai ka to no kom hona. Tuitha ai mi ha chi mong mong ai te lam ka sunga. Ipi ti lam tui hi pha lo va ha, ipi ti ham ne nong ne ne na. Tia ka tia te ti e ka ti. Ban nong ban sop na nong koi man nei hi ve ta. Tui hi mo thien mo lo de ya, ai vang min a chung lang a hon nen an pai diu na. Thil a thi ho gan hin thi ho pu an pai jiu na, he na he. Nian mong mong. Pang dung vet la plastic ipi pha dim liang. Khon, khon nong um lo na. Ni te pe. Te te la te te. Tulai ban hi la Khokon hi jeng na, Khokon Roofing Industry ahi in. Khokon tarp ahi in na ban chet hi jeng na, lai pan a lampi um poi a. Na ki vel kit na. Chop thei behseh a ka ki de ti ka jen a. Lupa. Aku tu ya. Aku tu ya, aku tu. Ha? Aku tu. Sa? Aku tapi aku tu ya. Langboy. Gua, gua. Ka jen on. La Khokon Roofing Industry ho talang amu ana. Ipi in ham tia masa actor Jangboy ka ja ho pi na. A in chu he, ana to na chu he ka ti pi. Kita, kita. Jinu, ina mun le nao nei hai na. Iva va le nao nei no me mi va te ti hi a. O kang hat na ham. Pet nong um sau sau ho. Dah ho ti ti ta ke. Nahon pi na gel lam ken mi te sei kata sene ti na mi hon. Ya, ba. Gel, gel an sei ta, kan te comment an sei lau te na. Chai di, di hon. Dupe. Malkis. Go hung hang le, kei ni tong la ho long hang to. Khat ve jin, to muna ne lampang na. Ka ga kiva, ka ga kiva han chu chan chu hin ti no. Oi, cha. Lai tree house sunga ga kal han hin na. Lai le go te ho nom jen hin nop thei behseh pon. Mai ho. Ka ve ve. An nau te ho hin party man u ta. Party ham na. Tree house na, si he. To thei poi loi le bol te ho, kiva o gen no. Tuin langa kem suan hon ga to te. Tun neo khat a kido a in na, in kom a hin. Lai ka ga to hon he. Amun nong ha nom in. Sun ni sasat pet le chi la mun hi vot le jeng hi o, Angel Resort ni. Tua hi go ho jong hung phadoh jep tan a boi poi na. Go ho vang jut le lai dunga jong lai tui tha tui ho hung le doh lai dunga tui dim set jeng je he na. Tua vang hi go jut lo je na mun jong nom sel in. Sun lai ta le na ni sasat pet lai ta le ga chi le vot le jeng mun hi chu. Mun hi ti thingphung noi ho lim ahi in na. Anom lheh jeng e tuni chu. Ka jinu ma ina um khop behseh na. Ka ga pui a chu lai a hi. Ka ga topi a. Ka ga kihui lha hon he. Ka jinu to. Nom mong mong e. I dei le imut jeng thei he mun hi o. Ata he. He, imut di jeng e, nom behseh jeng. Imut tau te. Ole guys, tu tun Angel Resort na hi chan chu kem suna ka to hana na. Khat vei dinga in lang chi di ka ti hon hi tai o. Kom sot hon mama jeng in pungkal ni lang kom hon in tu ahi. In lang chi di ka ti hon hi tai. Angel Resort tiu tin tuni nom choma ka jinu kihui lha ka ga pui ahi in na. Kipa min video video bula pat chaina chan hin vet pi ho chungin kipa thu sei uvin na tua hi. In lang ka chi hon de hi tai ong. Polang kong kei do hon tai. Chan tu jeng in tin na, Angel Resort ga chi uva video in sem u. Bonchauvin, viewers ho jouse video thah toh ikimuto kit tokah seuvin mangpha, bonchauvin o.